A nuṯau aniña arakan pređ. Igerṯo ŋen iŋi meting. Igabwaña ṯa igalwaɽǝṯia ñere iñi ñerra, walla leđǝmwa na ñiwa. Na com igar ṯǝŋena, ṯa com igalwaɽǝṯia apa na nana. Ŋen iŋi nanu igalwaɽǝṯi ñere ñerra walla leđǝmwa na ñiwa. Ŋen iŋi ni, ni banchita ṯa đamraja na đabwa iđiđja. Algi đalaṯa ṯa البركات واللعنات, blessings and curses. Ŋen iŋi, ŋen iŋi. Iđen ni kawata ṯa ŋen iŋi ŋero, ŋen iŋi. Na com, ndalgoɽo atar nḏurṯu. Ñagalǝŋeṯo apa igi gǝndrigo jenti Ibrahim. Rǝmwa rabuŋṯu eđa. Eđa Rǝmwa rǝnaicoŋo đabuŋṯia iđi đǝŋǝra. Ŋen ŋanṯa ganna ṯa Rǝmwa, na gerṯo đwana ṯa Rǝmwa. Nṯia, Rǝmwa ŋǝrwađaṯe nǝŋǝnace đǝbuŋṯia iđi đǝŋǝra. Nṯia, nǝndr ŋen galgerar. Alge ṯa algenar. Algenaṯar bapanda na nananda. Alge ṯa albwaṯar đǝbuŋṯia đǝŋǝra. Na alge ṯa alamǝṯar đamǝṯia. Alo ala ñal bati. Ŋen ŋar na ađam geloro. Ŋen iŋi ŋaɽo. Nigalǝŋeṯo. Nigi đeđe geicia gamma. Egalwaɽǝṯiađa. Igaṯa, albertar ŋen iŋi, na ađam igi gerṯe, gabaṯa ṯa, alnaṯar bapanda na nananda. Ṯa alkwaṯaṯar ŋen ŋǝŋǝra, na alamǝṯar đamǝṯia đwalano. Egalwaɽǝṯiađa. Egalwaɽǝṯia, ṯa egabwaña egandǝbranano. Nigalǝŋeṯo gamma egalwaɽǝṯiađa. Anna aŋgiṯia bapa gǝnarǝŋa, walla nana gǝnarǝŋa, aŋa ciṯia. Nor ŋen iŋi dulṯo ŋopea. Anna aŋgiṯia bapa gǝnarǝŋa, nana gǝnarǝŋa ciṯia. Nda ŋen ŋefana, agalǝŋeṯo ṯa bapa gǝnaŋarwanan, walla nana gǝnaŋarwanan, walla agiṯu bapa walla nana. Mba ṯalṯal. Alarraṯe bapa ŋǝndria Rǝmwa nano. Aŋu ṯe igi na mǝna. Walla ñawaṯa lega aten. Aŋu ŋi ci ŋen ŋina bwaña. Ŋen ŋanṯa ŋǝnṯi. Orn agiđa ṯa agiđia ṯa agiđia ŋaṯǝna. Walla agiđia ŋen ŋina bwañaṯa. Na ṯarŋi, Rǝmwa rađaṯa naŋagiṯia. Agamǝṯia. Ṯa agawaya ṯalṯal. Egawirṯe ŋen iñubu. Na ṯarŋi, egalǝŋeṯe ŋen iŋi yarlo. Rǝmwa rađa ṯa naŋagiṯia. Lika ṯa agawaya. Egawirṯe ŋen iñubu. Na ṯa Rǝmwa raṯia ŋa đamǝṯe, agawaya. Na ṯa eṯal giṯiṯia ŋa walla ŋaro. Agawaya ŋanñi je. Agawaya ŋanñi je. Ŋen ndul ṯǝŋen ŋalǝŋeṯo. Ŋen ŋanṯa maji gafo na gerṯa apa nali. Na eṯe na ŋgela nulŋurṯe na. Orn lika na lǝŋulu ṯa ṯa gabaya raramulu. Lika lamulu na ŋeṯo. Lika na lǝŋulu lamulu na ŋeṯo. Ilika na niŋirṯi egan sina legaṯar ira ninyo. Nǝŋuri albalaŋ ŋoniŋa. Orn ṯa ṯale đaloŋ opṯi. Alkaṯar imu na ŋeṯo. Na ŋen iŋi bwañaṯa lwaɽǝṯi, ṯa alramǝṯar iđi cianu inḏǝl ŋǝlǝŋanda na bapanda. Agi đa ṯal giđurṯia, algenḏaṯar bapanda na nananda. Alge đa lwaṯar ŋen ŋǝŋǝra. Ŋen iŋi, ŋen ŋarijan. Ŋiđa ṯiŋi ŋefandu, alge ṯa albwaṯar ŋen ŋǝŋǝra. Alge ṯa algenar. Na nana lonḏo ṯaraŋoro. Ŋen ŋanṯa nu konḏo ṯanda. Na alge ṯa algerṯo đǝđǝñeṯa Rǝmwa eŋen, alge ṯa albwaṯar ŋen ŋǝŋǝra. Orn alge ṯar konḏo ṯaraŋora, na algaɽo lo ndil, walla algo por walla enen, na đǝđǝñeṯa Rǝmwa eŋen ŋerṯe. Alge ṯa albwaṯar ŋen iŋi go. Ŋen iŋi igabwaña ṯa egandabranano. Nǝndr praying ŋgil waijǝnṯa algaɽo ñere ñerra, walla algaɽo leđǝmwa na ñiwa. Alnaṯar bapanda na nananda. Ŋen ŋanṯa alǝmǝṯar đamǝṯia đǝŋǝra. Na alerṯar ŋen ŋǝŋǝra đamǝṯia đǝŋǝra. Na ŋen momentum iŋi igwonaṯa igalwaɽǝṯia bapanda na nananda. Ñoman ñǝmataŋ, ñanda ñëbiđia ŋena rai bensi ñëli ñagerra. Na ŋen ŋagǝra ṯa ṯa, ŋen gigi waijǝnṯa agađǝtin walla agalǝŋgen, ramṯo đaŋǝla đǝnalǝŋa. Ŋen ŋanṯa đaŋǝla đǝnalǝŋa, agiđa ṯa, agaɽo ṯa walla gǝnǝŋ. Gau ṯaŋerna gǝŋǝra, gau ṯaŋernano gǝŋǝra. Na geicia, gau ṯaŋernano geicia. Fa ŋen iŋi bwañaṯa ṯa egalwaɽǝṯi. Na com, đeto agerndaṯe đeṯǝm. Na ŋena aŋer ṯǝŋǝnǝŋ ŋere iŋi ŋeṯa ŋiđaŋ aŋwanḏǝji. Nda agero eṯen, areṯe e agero eṯen đeṯǝm, na agero lǝŋgen đeṯǝm. Na ñere iñi ñerra, ŋen ŋanṯa ñere ñerra ñǝndǝse icar ŋen nam. Nda agabǝra lagi ḏruṯu eŋen, ŋeraŋ na lǝŋgi đa ŋerle. Ŋiḏruṯu eŋen. Na agabǝr la, agana ḏruṯu eŋen, e com. Ŋeraŋ na lǝŋgi ŋiđa aŋerle. Gana ḏruṯu eŋen. Fa ŋen iŋi igoɽa ṯa ṯa, aleṯar leđa ildi lǝbiđia ŋen iŋi ŋǝŋǝra, ŋen ŋanṯa ñere ñǝndr iñi com, ale ŋen iŋi ŋǝŋǝra. Na alele ñere ñǝndr iñi com, Rǝmwa nanño, ṯa Rǝmwa ŋara magaci, na alafiđañǝ. Ŋen ñagabi, ala ŋarṯi.